Tahonogö dödöda, ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. Nisuno ndra'ugö Lowalangi, ba wa'ebua dödöu khöma ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba wa'ebua dödöu andrö, iada'e ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. Andrö ma'andrö khöu, ba yoini ndra'aga Eheha-Mö ni'amoni'ö, ena'ö aboto ba dödöma zomasi dödöu khöma ba daroma li andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda, tehalö moroi ba zura Mareko faza 13 ngawua 1 irugi 8. Imane taroma li Lowalangi. Ba mofanö ia iröi gosali, ba imane khönia nifahaönia samösa, "He Samaha'ö, faigi wa'ebua gara andrö ba fa'ebua gosali andrö." Ba imane khönia Yesu, "Ö'ila gosali sebua andrö? Sambua manö lö'ö dania si toröi ba dete nawönia yaŵa kara si lö ladudugö." Ba me dumadao ia ba hili wanikha, ba gamaudu gosali, ba lasofu khönia ira Fetero, Yakobo, Yohane ba Andrea, ba zi ha ya'ira, lamane, "Ombakha'ö khöma hawa'ara dania da'ö, ba hadia dandra na inötö da'ö fefu dania?" Ba ibörötaigö Yesu, imane khöra, "Mifaigi fa lö ifaelungu ami niha. Ato zi so dania sanagö töi-Gu, ba lamane dania, 'Ya'odo,' ba ato lafaelungu. Ba na mirongo wanuwönuwö ba turia wanuwönuwö, ba böi tokea dödömi, lö tola lö si manö, ba tenga fa'atua danö nasa. Maoso sa dania zi sambua soi udu zi sambua, ba si sara öri udu zi sara, so so ndruru danö misa, ba so so lofo mbanua." Si manö daroma li Lowalangi. Tuho daroma li Lowalangi andre khöda, ya'ia da'ö, "Angelama böi elungu." Waspadalah, jangan sesat. Ya'ami banua Zo'aya, ba gulidanö andre oya manö zi tobali adöniŵa dödö. So nukha sadöni dödö, so gaya sadöni dödö, so gö sadöni dödö, so nahia sadöni dödö, so gamagama sadöni dödö, ba oya na danö bö'önia gadöniŵa dödö ba gulidanö andre. Na so ba niha zi tobali adöniŵa dödö, ba ma zui so ia ba nahia adöniŵa dödö, omasi ia göi na adöni dödö niha bö'ö ba da'ö. Ena'ö adöni dödö niha bö'ö, ba idunödunö da'ö, ifa'ele'ö. Osali ba Yeruzalema, no sambua adöniŵa dödö niha Yehuda. Osali andrö no sambua lakhömi khöra. Inönö nasa me no tefo'uli ana'a gosali andrö. Fa'adöni dödö ndra nifahaö ba gosali andrö omasi göi ira na adöni dödö Yesu. Ifaduhu'ö Yesu. Andrö lamane, "He Samaha'ö, faigi wa'ebua gara andrö ba fa'ebua gosali andrö." Hadia wanema Yesu fehedera? Imane, "Ö'ila gosali sebua andrö, sambua manö lö'ö dania si toröi ba dete nawönia yaŵa kara si lö ladudugö." Ba wanema li nibe'e Yesu khö ndra nifahaö tebotokhi ba dödöda, wa tenga fa'adöni dödö ba gosali andrö, hiza'i, hadia dania zalua ba gosali andrö? Ya'ia da'ö, so ginötönia dania ba adudu gosali andrö. Moguna tobali angerönua da'e khöda ya'ita banua Zo'aya. Lö fefu zadöni dödöda ba gulidanö andre, adöni göi dödö Lowalangi. Börö da'ö, ena'ö ba gadöniŵa dödöda, adöni göi dödö Lowalangi. Tasia'agö zadöni dödö Lowalangi, heŵa'ae na ato niha zi lö adöni tödö. Fefu gadöniŵa dödö ba gulidanö andre lö anau gölö, börö da'ö moguna mangelama ita, böi irege telögu dödöda ba da'ö. Amin. Ba me lafatohu wanofu khö Yesu hawa'ara ginötö ba hadia dandra na tedudugö gosali andrö, fanema li nibe'e Yesu, Imane, "Mifaigi fa lö ifaelungu ami niha." Aefa da'ö ba idunödunö khöra hadia zalua fatua lö fa'atua danö. Ya'ia da'ö, ba ginötö da'ö, so zanagö töinia, ba so göi wanuwö. Ba wanema li nibe'e Yesu andre tebotokhi ba dödöda, wa soguna khöra fatua lö adudu gosali andrö ba mendrua manö fatua lö atua danö, tenga hawa'ara alua ba tenga hadia zalua. Hana, me fefu da'ö ha sambalö alua ba ginötönia. Soguna khöra ya'ia da'ö fangelama, böi irege aekhu ira ba wamaelungu. Ya'ita banua Zo'aya. Famangelama niŵa'ö Yesu ba nifahaö-Nia ba daroma li andre moguna sibai khöda ba wa'auri andre. Mendrua manö sa'ae ba wanörö lala wamati. Hana, me famaelungu, fasuwöta si no alua fatua lö tedudugö gosali Yeruzalema, alua manö irugi ma'ökhö. Ba alua manö da'ö fatua so ita ba gulidanö andre. Alua manö da'ö fatua lö mangawuli Yesu. Alua manö da'ö fatua lö atua danö. Ba gulidanö andre, oya zi tobali adöniŵa dödö. Ba hiza böi telögu dödöda ba da'ö. Me fefu da'ö oi si taya, lö fa'anau gölö. Imane Yesu, "Hadia saguna ba niha na isöndra harenia fefu zi so ba gulidanö, ba na te'ala ia nosonia?" Ba ginötö göi andre oya wamahaö sadöni dödöda. Ba hiza imane taroma li Lowalangi, "Böi dozi eheha faduhu dödömi." Si manö göi ba ginötö andre oya duria si tehöngö, si okha buda göi na'i, oi duria si lö sökhi, zalio tehöngö. Börö da'ö mangelama ita, böi irege tehöngö ita ba gamuata si lö sökhi. Ya'ita banua Zo'aya, Imane Yesu ba zura Luka faza 17 ngawua 1, tebai sa zi lö fangala andrö. Eluahania, ba wanörö ulidanö andre so manö wangala, so manö wamaelungu, so manö wamakao, so manö wanandraigö. Ba hiza, na lö mangelama ita, tola te'ala ita, tobali zayazaya gölö wa'ebua dödö Lowalangi si no tatema. Tobali zayazaya gölö wangöhöli Yesu ya'ita moroi ba huku horö. Imane amaedola khöda ba Nono Niha, "Fa'elungu na lö samene, na lö fangelama gahe wanörö lala sasele. Na fatimba zo'ahe wune, fakoe zo'ahe nazese, ba möi busibusi dödö rege, möi fanibo lala zumange." Si manö zalua ba niha na lö fangelama. Ba hiza böi abu dödöda, no i'aro'ö ita ba daroma li Lowalangi me lomigu, wa lö faröi Lowalangi ba wondrorogö ya'ita, andrö moguna mangelama. Si fao fangelama, ena'ö ba lala wa'aurida sero ma'ökhö, itugu tahatö'ö ita khö Lowalangi, ta'aro'ö dödöda ba daroma li-Nia, fa böi elungu wa'aurida. Nitanö ba dödö khöda tehalö moroi ba zura Mareko faza 13 ngawua 5b. Imane taroma li Lowalangi, "Mifaigi fa lö ifaelungu ami niha. Mifaigi fa lö ifaelungu ami niha." Mangandrö ita. Saohagölöu daroma limö si no öfa'ema khöma ma'ökhö andre, Ama. Ba ma'andrö khöu, abölö'ö ga ba wamalua, ena'ö lö aetu so khöma wangelama, fa böi elungu wa'aurima. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.